Aski urukipan, taqinitaki. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipanay yatichiri. Waliki, qallantañan aymar yatiqawimpi, en este caso con examen, aymar yatiqawimpi. Bien, a ver, voluntarios, los que quieren dar examen hoy día. Levanten la mano y en ese orden vamos a dar, ¿ya? No hay voluntarios hoy día, como el otro día. Yatichiri, buen día. Aski urukipan. Aski urukipan, kullaka Ofelia. Sí, quisiera adelantar mi evaluación, si se pudiera. Walik, muy bien. Micrófono qhantayasim. ¿Cómo? Micrófono. Micrófono. Cámara qhantayasim. Ah, cámara. ¿Ahora sí? Ahora sí. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanaya yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutijaxa Ofelia Choque Roque satatwa. Kawkitatasa? Nayaxa Chukiyago markata, pero Yungas junt'u tuqina irnaqta. Ah, kuna luriritas kullaka? Yatichiritwa. Ah, kawkir yatichañ utans yatichta? Yatiqañ utax satawa Pakallu, satawa Coroico markana. Ah, walik, walik kullaka. Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhüruxa viernes, saqra uruwa, yatichiri. Ah, kuna maranktansa? 2024 maranktanwa yatichiri. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipaxa Armando Choque Claro satawa. Mamamansti? Mamaxa janiw thithiw jiwa. Ah, qawqha jilanitasa? Mä jilani pä kullakanitwa yatichiri. Jilaman sutipax kunasa? Oscar Choque satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax yatichirirakiwa yatichiri. Ah, akax kunasa? Ukaxa chiriqiri satawa yatichiri. Waliki, kullaka Ofelia, jikisinkama. Jikisinkama yatichiri. Ok, walikipuni. Muy bien. Siguiente. Puedo yatichiri, buen día. Waliki, jilata Marcelino, cámara qhantayasim. Aski urukipan jilata. Aski urukipan yatichiri. Sutimasti? Nayan sutijaxa, nayaxa satatwa Marcelino Vargas Kaya. Kawkitatasa? Nayaxa Chukiwa markatatwa, pero anchaxa jichhürunstixa Juliaca markana, aka Perú markana, kuanto kusanrakwa, ch'amjasiskta. Ah, kuna luriritas jilata? Nayax wali jach'a yatiqaña, jach'a yatxatiritwa, ka mistutarakitu Universidad Nacional del Altiplano, Puno, Perú, uksata. Ah, waliki, kunal. Qhuyanakata yatiraktas, qhuyanakata, umanaka, q'añuchat ukanak sumachañataki, uraqinaka sumachañataki, ukatwa waski yatirakta. Ah, waliki, jilata Marcelino. Kuna maranktans jilata? 2024 maranktanwa. Kuna phaxsinktansa? Llamayo phaxsinktanwa. Waliki, qawqha jilanitasa? Nayaxa paya jilanitwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Maynirinxa Carlos satawa, maynirakiwa Ilwarto. Ah, jumax uywanitati? Nayaxa paya kasta uywanitwa, anumpi, pisinakampi. Anumax kuna saminisa? Ch'ayar saminiwa anuxa y pisirakiwa janq'umpi ch'ayarampi. Ah, waliki, jilata, jikisiñkama. Ah, jikisiñkamay yatichiri, Dios pagara. Waliki. Muy bien, waliki, jilata Marcelino. Khitimpis, yaqha. Naya, yatichiri. Jilata Willy Flores, cámara qhantayasim. Chakucha. Aski urukipan jilata Willy. Aski urukipanay yatichiri. Jumasti? Nayax ukakiparak walikistwa jilata Willy. Ukat sutimasti? Nayax sutixa Willy Floreswa. Kawkitatas jilata Willy? Nayax Potositwa. Kuna luriritasa? Nayax apnakiristwa yatichiri. Ah, waliki. Anchitax kuna pachas jilata Willy? Kuna pachasa. ¿Qué hora es? Suxta alwat 11 pachawa yatichiri. Ya, qawqha jilanitas jilata Willy? Janiw utjituti yatichiri. Jumax uywanïtati? Pä pisiwa yatichiri. Kuna saminis pisinakamaxa? Pisiwa janq'u saminiwa yatichiri. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tatama sutipax Ireneo Flores yatichiri. Mamamansti? Mamaxa Primitiva Vargas. Tatamax kuna luririsa? Tataxa k'iwiriwa, k'iwirisa, yatichiri. Ah, ya. K'iwiriwa. Walik, jilata Willy, jikisiñkama. Jikisiñkamay, yatichiri. Ya, walik, juk'amp yatintaskak, ya, hay que seguir practicando, ¿ya? Gracias. Khitimpisa? Si me pueden dar un momentito. Sí, adelante. No, simplemente al margen de todo el curso, quiero agradecer particularmente por la dedicación que está poniendo y en enseñarnos gratuitamente. Yo sé que la difusión del aymara es importante y, bueno, quiero hacerle llegar mis felicitaciones, yatichiri. Walik, walik, jilata Willy, katuqt'atata, ¿ya? Jikisiñkamay. Jikisiñkamaya. Bien, yatichiri. Gracias, jilata Willy. Chakuch, yaqharak, khitis? Yatichiri, buenos días. Ya, José Luis Choque, cámara qhantayasim. Ahora sí. Yatichiri, buenos días. Aski urukipan, jilata Willy, José Luis. Aski urukipana, yatichiri. Ukat sutimasti? Nayan sutijaxa José Luis Choque Chambilla. Kuna luriritasa? Nayan sutijax Román Pairumani. Kuna luriritasa? Nayaxa yatichirit, yatichiri. Kawkins yatichta? Nayaxa anchhita jikxatastwa khaysa Moquegua markana. Ah, jumax Perú markatätati? Jisa, yatichiri. Ah, waliki, jilata. Jumax uywanïtati? Aksanax nayaxa janiw uywanïkt, yatichiri. Ah, qawqha jilanïtasa? Nayaxa kimsa jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Jilirin sutipaxa Benjamín, ukhamarak sullkirinxa Efraín. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipaxa Rodolfo. Mamamansti? Mamajan sutipaxa Natividad. Ah, ya. Jilata, anchhitax kunapachas Perú markana? Anchhitaxa 5 alwa 23-ni jaltawinakampi saraqs. Ah, waliki, jilata, kuna urusa jichhüruxa? Jichhüruxa illapa uruwa. Ya, walik, jikisiñkam, jilata José Luis. Jikisiñkam, yuspagara. Waliki. Jichhaxa kullaka Alicia Castillo. Ya. Amparanak aytapxät, ya, van a levantar las manos, ¿ya? Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Ukat sutimasti, kullaka? Nayan sutijaxa Alicia Castillo Hilari satawa. Kawkitätasa? Nayax Altupata satat, kan jakta. Kuna luriritasa? Nayaxa aljiritwa. Ah, kawkins aljta? Aka Chukiyawu marka Tumusla ukan aljta. Ah, waliki, kullaka. Qawqha jilanïtasa? Nayaxa suxta jilanïtwa. Kullakanakasti? Paya. Pä kullaka. Ukata pusi jil. Maya, paya, kimsa jilanïta. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Nayan tataxa sutipaxa Anselmo Castillo. Mamamansti? Fabiana Hilari, ukaw sutipaxa. Ah, tatamax kuna luririsa? Tataxa k'iwirinawa, jiwxiwa. Ah, mamamasti? Mamaxaxa aka p'itaña uk lura, uk luriniwa. Ah, ya, waliki, kullaka. Kuna maranktansa? Jichha maraxa pä waranka pä tunkani pusini maranapwa. Maranktanwa, ya, kuna phaxsinktansa? Llamar phaxsinktanwa. Ya, wasürux kuna urünsa? Pacha urünawa. Ya. Jikisiñkamay, kullaka Alicia. Jikisiñkama, yatichiri. Walik, juk'amp yatintaskakïtaw, ya, va a seguir practicando, kullaka Alicia. Ya, ya. Waliki, jichhaxa kullaka Vilma Mamani. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Ukat sutimast, kullaka? Nayan sutixax Vilma Mamani Tupana satawa. Kawkitätas, kullaka Vilma? Nayax La Paz satatwa. Kuna luriritasa? Nayax phayiritwa. Kawkins irnaqta? Nayax qhatuna irnaqta, yatichiri. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Casiano Mamani satawa. Mamamasti? Mamaxax Modesta satawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax uta luririwa. Mamamasti? Mamaxax utankiriwa. Ah, ya, qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxan sutipax Edgar Mamani satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax k'añask q'iwiriwa. Ah, ya. Uywanïtati, kullaka Vilma? Mä uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Mä phisinïtwa. Phisimax kuna saminisa? Phisixax ch'umpi saminiwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux ñanqha uruwa. Waliki, kullaka Vilma, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, muy bien, kullaka Vilma, walikiw. Khitimpisa? Nayampi, jilata. Kullaka Verónica? Verónica. Waliki. Aski urukipan, kullaka Verónica, cámara qhantayasim. Cámara qhantayasim, kullaka. Encienda su cámara. Ya, todavía no hay. Sí, no acepta. A ver. No acepta. Mientras, voy a intentar. Ya. Mientras Verónica Carolina Quisbert, cámara qhantayasim, kullaka, perdón, Hortensia. Ya. Aski urukipan, kullaka Hortensia. Su micrófono también no está encendido. Aski urukipanay, yatichiri. Juman phuqhat sutimasti? Nayax Hortensia Carolina Quisbert Mamani satätwa. Kawkitätasa? Nayax Alto Patan markankirïtwa. Kuna lurirïtasa? Nayax yatichirïtwa. Kawkins yatichta? Nayax Unidad Educativa Nicole ukan yatichirïtwa. Kuns yatichta, kullaka? Nayax yatichtwa, wawanakaru, ¿no? Jupanakax 6 maraniwa. Ah, waliki, kullaka. Urax yatichta. Ah, ya, ya, ya. Waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Antonio Quisbert Mamani satawa, jupax jiwxiwa. Ah, mamaman sutipasti? Mamaxax Tomasa Mamani Kia satawa. Ah, qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa, ukhamaraki. Jilaman Ah, siga, siga. Kullakanaka. Ah, jilaman sutipax kunasa? Sutipax Eloy Armando Quisbert satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax aljiriwa. Ah, qawqha maranisa? Jupax kimsa mayani maraniwa. Kimsa mayani maraniwa. 31. Sí, 31 marani. Ah, ya. Jumax uywanïtati? Janiwa nayax uywanïkti. Ah, ya. Akax kunas, kullaka? Uka panqawa. Kuna saminisa? Larama. Larama. No, wila, wila saminiwa. Ah, ya, waliki. Jichhürux kuna urus, kullaka? Ñanqha uruwa, yatichiri. Waliki, kuna maranktansa? 2024 maraniwa, maranktanwa. Waliki, kullaka Hortensia, jikisiñkama. Jikisiñkamaya. Waliki, muy bien, siga practicando. Ya, khitimpis jichhax? Naya, yatichiri. Naya, yatichiri. Ya, amparanak qhantaysipxäti, aptasipxäti, ya. Kullaka Verónica, aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti, kullaka? Verónica Colque Limachi satawa. Kawkitätasa? Alto Marcal. Kuna lurirïtas, kullaka? Yatiqirïtwa. Yatichirïtwa. Kawkins yatichta? Aka Altuna. La Paz. Kawkir yatiqañ utans yatichta? Unidad Educativa Cosmos 79, Altuna. Ah, waliki kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tataxa sutixa Isidro Colque. Mamamansti? Florencia Limachi. Qawqha jilanïtasa? Pusi jilata. Pusi. Ah, waliki kullaka. Jumax uywanïtati? Saya. Pä uywanita. Kuna uywanïtasa? Mä phisini, mä anumpi. Phisimax kuna saminisa? Janq'uwa. Anumasti? No me acuerdo. Ya. Kuna urusa, jichhürux kuna urusa? Ñanqha uruwa. Kuna pachas anchitaxa? 6 alwa 34 saraxtwa. Ya, kuna maranktans, kullaka Verónica? 2004 maran. 24. Ya, pusini. Walik, jikisiñkam, kullaka Verónica. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, hay que practicar números, ¿ya, kullaka? Ya, gracias. Chakuch, jilata José Quiñones, aski urukïpan, jilata José. Aski urukïpanay, yatichiri. Phuqhat sutimast, jilata? Nayan sutixax José Quiñones Chucacotawa. Kawkitätasa? Nayax Puno markatätwa. Kuna lurirïtas, jilata? Nayax universidadan yatichirïtwa. Kuns yatichta, jilata José? Física yatichta. Ah, waliki, jilata José. Qawqha jilanïtasa? Nayax kimsa jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Jilïrin Néstor satawa, ukatx Porfirio, sullkirix Wilmer satawa. Ah, jumax uywanïtat, jilata? Janiw uywanïkti. Ah, ya, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Rufinowa. Mamamansti? Mamaxan sutipax Epifaniawa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, jilata José? Jichhürux saxra uruwa. Kuna maranktansa, jilata? 2024 marawa. Anchitax kuna pachasa Perú markana, jilata? Anchitax 5 alwatx 36 k'atanakaw saraqxi. Ah, waliki, jilata, jikisiñkam, jilata José. Dios pagar, yatichiri. Waliki, muy bien, jilata José, siga practicando, ¿ya? Jichhaxa, jilata Ricardo Polo. Aski urukïpan, jilata Ricardo. Aski urukïpan, yatichiri. Phuqhat sutimast, jilata? Aski urukïpan. Nayax Ricardo, sutimax Ricardo. Kawkitätas, jilata Ricardo? Chukiyawu markatwa. Kuna lurirïtasa? Nayax yatichirïtwa. Kuns yatichta? Robótica. Ah, waliki. Kawkins yatichta? En Yatiqañ Uta Simón Bolívar. Ah, waliki, jilata. Qawqha maranïtasa? Qawqha, nayax 29 maranïtwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Ricardo. Mamamansti? Mamaxax Luzgarda. Ah, tatamax kuna luririsa? Tataxax askichiri. Ah, ya. Qawqha jilanïtasa, jilata Ricardo? Qawqha? Qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxax sutipax Esteban. Jupax kuna luririsa? Jupax yatiqiri. Ah, ya. Waliki, jilata. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux ch'aska uruwa. Ah, ya. Kuna maranktansa, jilata? 2024 marawa, maraniwa. Ah, ya. Waliki, jilata, jikisiñkama. Jikisiñkam, yatichiri. Ah, waliki, waliki. Ya, jichhaxa, khitis, a ver. Naya, yatichiri. Ya, kullaka Feliciana Chura. Aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpan, yatichiri. Sutimas, phuqhat sutimasti, kullaka? Feliciana Chura Mamani satätwa. Kawkitätas, kullaka? Arequipa markatwa. Kuna lurirïtas, kullaka? Yatichirïtwa. Kuns yatichta? Ciencias Sociales satawa. Ah, waliki, kullaka. Tataman sutipax kunasa? Florencio Chura Pampa satawa. Mamamansti? Patricia Mamani Huanca. Tatamax kuna luririsa? Tataxan jiwiwa, janiwa kank. Ah, mamama kuna luririsa? Isi aljiriwa. Ah, qawqha jilanïtas, kullaka? Pä jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Maya Francisco satawa, maynïrix Percy satawa. Francisco jilamax qawqha maranisa? 45. Ah, waliki, kuna luriris jupaxa? Auto apiriwa. Ah, jumax uywanïtati? Jisa, pusi uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Pusi anuni. Kuna saminisa anunakamaxa? Mayaxa janq'uwa, kimsayrixa ch'iyarawa, ch'iyarawa. Ah, waliki, jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichha urux ñanqha uruwa. Anchitax kuna pachas Perú markana, kullaka? Jichha, este, 5:42 qatanaqaw saraqhi. Ya, walik, jikisiñkam kullaka Feliciana. Jikisiñkam yatichiri, pay suma. Waliki, muy bien, siga practicando. Ya. Mamani Aparicio Nilda, aski urukïpan kullaka. El audio, ya. El audio. Ya. Aski urukïpan yatichiri. Phuqhat sutimasti kullaka? Nayan sutixaxa Nilda Mama. Kawkitätas kullaka? Se ha apagado su micrófono. Puno markatätwa yatichiri. Ah, kuna lurirïtas kullaka? Naya yatichirïtwa jilata. Kuns yatichta? Na yatichwa educación por el arte. Ah, waliki kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutixaxa Fortunatowa. Mamamansti? Mamaxan sutixaxa Bertawa. Qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Sutipaxa Rudywa, mayni Alexarakiwa. Ah, waliki, jilata Rudy jilamax qawqha maranisa? Jupaxa 30 maraniwa. Jupax kuna luririsa? Jupax irnaqirirakiwa, este, yatichirirakiw jupasti. Ah, ya, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhüruxa ñanqha uruwa. Kuna phaxsinktansa? Phaxsinktanwa, llamay phaxsinktanwa. Ah, ya. Kuna maranktansa? 2024 maranktanwa. Waliki kullaka Nilda, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri, yuspajar. Waliki. Chaq kullaka Cintia Andrea, aski urukïpan kullaka Cintia. Aski urukïpana yatichiri. Juman phuqhat sutimasti? Nayax Cintia Andrea Copa Flores satawa. Kawkitätasa? Nayax Altupatawa. Kuna lurirïtasa? Nayax yatiqanitwa. Kawkins yatiqta? Lingüística, yatichiri. Ah, waliki. Qawqha jilanïtasa? Nayax kimsa jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Jilamax Beremiz, Jafit, Salim satawa. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tataxa Octavio Copa, mamaxa Edith Flores satata. Tatamax kuna luririsa? Janiw luriniti, luriniti. Jumax uywanïtat kullaka Cintia? Jisa, kuna uywanïtasa? Pä. Ah, otra vez yatichiri. Kuna uywanïtasa, ¿qué animales tienes? Sí, este, pä phisi, phisitwa. Kuna saminis phisimaxa? Ch'iyara samini. Jichhürux kuna urusa kullaka? Jichhürux ñanqha uruwa. Kuna maranktans kullaka? Kuna maranktans. ¿Qué año estamos? No, no sé eso. Walik kullaka Cintia, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Ya, hay que practicar más. Jilata Ronald Ruiz. Aski urukïpan yatichiri. Aski urukïpan, juman sutima, phuqhat sutimax kunasa? Nayax sutixa Ronald Ruiz Canaza Quispe satätwa. Kawkitätasa? Nayax La Pazankirïtwa, El Alto pata, Río Seco, ukax nayax kamta. Walik, kuna lurirïtasa? Nayax yatichirïtwa. Kawkins yatichta? Jach'a yatiñ uta, ukax nayax yatichtwa. Kawkïr jach'a yatichachan utansa yatichta? Universidad Pública del Alto. Ukax nayax yatichta. Ah, waliki, jilata Ronald. Tataman sutipax kunasa? Tataxa Juan satawa. Mamamasti? Saturnina satawa. Qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Ricardo satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax aljiriwa. Ah, waliki, jumax uywanïtat jilata Ronald? Jisa, mä uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Mä phisiwa. Kuna saminisa? Ukax saminiwa janq'u an ch'iyarawa. Ah, waliki, jilata, jichhürux kuna urusa? Saxra uruwa. Anchhitax kuna pachasa? Suxta uru chikata saraqi. Waliki, jilata, kuna maranktansa? 2024 marantanwa. Waliki, jilata Ronald, jikisiñkama. Jikisiñkamaya yatichiri. Ya, waliki. Por último, kullaka Alexandra Vargas. Aski urukïpan kullaka. Aski urukïpanay yatichiri. Juman phuqhat sutimasti? Naya sutixa Alexandra Vargas Medina. Kawkitätas kullaka? Kawkitätas, ¿eso qué es, perdón? ¿De dónde eres? Where are you from? Ah, ya. Naya La Paz satawa. Kuna lurirïtasa? Naya arxatirirwa. Kawkinsa irnaqta? Eso es ¿dónde trabaja? Aka Chukiyawu markatasa. Markana, ya. Ah, ya, markana, perdón. Tataman sutipax kunasa? Jupa, ¿cómo sería? Tataxa Rogelio Vargas. Mamamansti? Angélica Medina. Tatamax kuna luririsa? Tataxa yatichiriwa. Mamamasti? Igual, yatichiriwa. Qawqha jilanïtasa? Nayax mä kullakanïtwa. Kullakaman sutipax kunasa? Susanawa. Ah, jupax kuna luririsa? Jupax aqnakirirwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux ñanqha uruwa. Waliki kullaka Alexandra, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, ukhakam jichhüru, ¿ya? Hasta ahí el día de hoy. Continuamos el día lunes, ¿ya? Con los que faltan todavía. ¿Listo? Walik, juk'ampi yatintasipkakïtawa, jikisiñkam taqini. Yatichiri. Kama yatichiri. Kama yatichiri. Consulta. Jikisiñkam. Sí, Ana Gabriela. Relacionado a las tareas, al video y al diálogo, ¿dónde debemos subirlo, yatichiri, por favor? ¿Ya lo tienen? Ya, hoy día les voy a pasar dónde, indicaciones exactas, cómo van a hacer, ¿ya? O sea, para subir. Muy bien, yatichiri. Ya. Walik. Jikisiñkam taqin, jikisiñkama.